Ol pipel bilong Papua New Guinea, mi welkamim yu long Jisas Krais. Dispela em i namba 12 na laspela presentation bilong mi long dispela yia 2022. Today bai mi presentim wanpela very important message. Dispela message i gutpela toksave long ol bilipman na meri bilong Jisas Krais, ol i stap holi na no gat sin. Na dispela message em i no gutpela toksave long ol man na meri husat i gat sin yet. According long sevenpela end time last 1 hour Bible timeline calculation mi bin presentim pinis, using Daniel 8:14, Daniel 12:11 to 12, Ezra 10:7 to 10, Nehemiah 6:15, John 2:19 to 20, Luke 13:6 to 9, Joshua 1:11, James 5:17, Revelation 11:7 to 12, Amos 8:11 to 12, Jeremiah 16:5, James 2:13. According long ol dispela scriptures, marimari bilong Jisas Krais i pinis long today, 16 September 2022. Bilong explainim dispela message, bai yumi diskasim, namba 1, ol pipel bai mekim wanem taim marimari bilong Jisas i pinis tete? Namba 2, wai na marimari bilong Jisas i pinis? Namba 3, wanem samting i bin kamap taim marimari bilong Jisas Krais i bin i stap yet? Namba 4, wanem samting bai kamap bihain long marimari bilong Jisas i pinis? Namba 5, ol pipel i nid long mekim wanem nau? Namba 6, ol church i nid long mekim wanem? Na namba 7, ol gavman bilong yumi i nid long mekim wanem? Yu stap wantaim mi na harim ol dispela diskasen. Mi Jacob More, presenta bilong end time last 1 hour, Eastern Gate, Christ Return Glory Message, message bilong stretim rot long second coming bilong Jisas Krais. Sapos yu harim i stap, yu harim dispela message, dispela tok yu harim em bai kamap witnes long wanem message yu harim nau. 18 September 2021, mipela bin kam long hia. Mipela wokim wanpela toksave. I gat notis long hia, mipela putim toksave na tok olsem, marimari bilong Jisas Krais em bai pinis long 16 September 2022. Tete mipela kam long hia na toksave long yupela olsem marimari bilong Jisas Krais em bai pinis long 16 September 2022. Nau mipela laik kam toksave, tumora bai mipela toksave long Mokobo. Last year mipela i bin toksave pinis long 16 September olsem marimari bilong Jisas Krais em bai pinis long September 2022. Tete em i 16 September 2022. Marimari bilong Jisas Krais em i pinis nau. As of tomorrow, 17 September 2022, mitupela bai stap insait long holy place, long spiritual tabernacle bilong mitupela. That is why mitupela mas i no ken komitim sin nau. Taim marimari bilong Jisas Krais em i pinis, husat yu bilipman i stap, yu mas no ken komitim sin nau. Sapos mitupela i wok long komitim sin, em dispela sin bilong yu bai i no inap long fogivim. That is why mipela kam toksave long hia, so that mitupela mas redi gut na i stap. Em ol Israel ol i stap 70 years kalabus long Babilon, na ol i kam bek gen. Ezra tokim ol pipel na tok, yupela mas lusim dispela ol meri bilong yupela, na yupela mas kisim independent. Sapos yupela laik kamap chosen pipel bilong God, that is why long 16 September, God i givim yumi independence. Long Papua New Guinea, long mitupela mas kisim independence. Last time first presentation mipela kam presentim long hia, mipela yusim Ezra 10:7 to 10. Israel, em i chosen pipel bilong God long olpela covenant, nupela covenant bilong Gentile world, em Papua New Guinea. Last end time signpost nation, em i PNG. That is why events bilong mitupela em i kamap long hia. Yu mas luksave pastaim. Wanem samting i bin kamap long Israel, em mas kamap long hia pastaim. Bikos mitupela em i end time signpost nation. If chosen nation bilong God i bin i gat Israel, kantri Israel, Gentile world mas i gat kantri tu long em mas i dispela sait. If there is two covenant, the old covenant and nupela covenant i stap. Old covenant em in Jerusalem. Ol Jews o ol Israel, God mas i gat ol kantri o nations mas i stap long nupela covenant for the Gentile world. Dispela toksave i kam long yumi, na askim kwesten long yumi, mitupela kisim independence tru tru o nogat? Sapos yu lukim long kar, yu lukim long rot, flag bilong East New Britain, flag bilong wan wan province, flag bilong Papua Niugini, ol i flaim raun na selebretim independence i stap. Na yu no save why na yu selebretim dispela indipendens. Mitupela i no bin kisim eni blut yet na mitupela kisim dispela independent long golden plate. Planti ol pipel mitupela i no save why na mitupela kisim dispela independent na mitupela i selebretim i stap. The real purpose em God i givim mitupela dispela indipendens em bilong yu long kisim indipendens long sin na Satan. Sapos mitupela i wokim sin i stap yet, yu entetenim Satan i stap yet, we are still depending on sin and Satan. That means olsem mitupela i no kisim independent yet. Yu kisim independent long physically tasol na mani na ol physical samting na yu stap, mitupela bai i no inap long enterim kingdom bilong heven. Only those people husat i kisim independent long sin na Satan, em bai mitupela enterim kingdom bilong heven. Taim marimari bilong Krais em i stap yet, mitupela i bikhet na mitupela i sin i stap. Taim yu stap insait long holi ples, mitupela i no inap long wokim sin. Yu mas i stap gut tru, bikos you must be saved. Sapos mitupela i wokim wanpela liklik sin, em bai mitupela kalap kam aut long windo na mitupela bai i go aut. Em nau Exodus 32, verse 33. Yu go ritim dispela, pasta bilong yu tokim yu pinis olsem, wanpela taim God bai rausim nem bilong yu, sapos yu wokim sin i stap yet. Nau em i no rausim nem bilong mitupela, bikos mitupela bin i stap long taim bilong marimari. As of 16 September, husat man i wokim sin dispela taim, you will become the man of sin, na nem bilong yu will be blotted out. Em nau 2 Thessalonians chapter 2 verse 3 em bai kamap long dispela taim. Man of sin. Mitupela mas save long dispela. As of 17 September 2022, yu lukluk i stap long skrin, yu stap long wanem hap, wherever you are, as of 17 September 2022, you are in that spiritual holy place now. You must remain holy by not committing sin. Yu no ken wokim sin. Yu no ken tingting sin. Yu no ken lukluk sin. Yu no ken wokabaut sin. Sapos yu wokim, yu bai kalap i go aut long windo long dispela spiritual holy place. And then your names will be blotted out, and you will be called a man of sin, and yu bai kisim triple 6. Sapos mitupela i stap yet, em God bai silim mitupela. Na dispela tupela witnesses, the Word and the Holy Spirit bai kisim dispela nem bilong mitupela i go antap givim Jisas Krais, and that name em bai putim the spirit that mitupela i gat nau, God i stap wantaim yu, God i stap wantaim mitupela. Taim em i go bek gen, em bai werim bodi bilong Jisas Krais, em bai kam kisim mitupela gen. Revelation 11:13. Em tupela witnesses bai i go antap. Em Holy Spirit mitupela kisim na strong i stap, na Word yu harim i stap, em tupela bai i go bek gen, tupela bai i go bek gen, na em bai kam wantaim pawa, long brukim yu, i no bilong sevim yu. This earth em sin i bagarapim pinis. Long Genesis, mitupela wokim sin pinis. Dispela graun, em i stap long devil Satan, em i no stap long Jisas. Yu yusim grace bilong Jisas na mitupela bikhet ran i stap. Mitupela supposed long dai. But because of God's grace, every second, em i givim mitupela laip. Yu ran i stap. Yu traim breathe in na yu wet, holim breath bilong yu na yu wet i stap. Yu holim breath bilong yu, see if you can wait for 2 or 3 minutes. That's how mitupela supposed to die. Yu no inap i stap. Because of God's grace, mitupela pulim win i stap. Use that God's grace long enterim salvation room o mercy room bilong Krais. Planti i paul wantaim mercy, wantaim grace of God. Grace of God mitupela i breathe-im laip na i stap. Yu mas i go insait long salvation room bilong Jisas. Yusim dispela grace of God and enterim mercy room. Na dispela mercy room em i close nau. Gospel bin kam long Molot, Duke of York Island, 1875 bin i kam. Nau em 147 years old. 147 years old mitupela bilip na i stap. Sevenpela calculations mipela wokim aut pinis olsem, hau dispela gospel i bin kam long hia na dispela gospel bai i go bek gen. First calculations long Daniel 8:14 mitupela wokim aut pinis. Second calculations mi kam wokim aut long hia, Daniel 12 verse 11. 1290 days mipela wokim aut pinis. Quote Daniel 8:14 wantaim Daniel 12, verse 11 na 12. Mipela wantaim, mipela painim aut olsem em pinis long 1969. Nau, dispela taim, tripela ol astronaut long Amerika, 1969 em i bin tok olsem, wanpela message from the moon, em i bin salim i kam daun na em i tok olsem, the eagle has landed. July 1969, July em namba 7 mun. Namba 7 mun bilong God, first day, em trumpet save pairap. 1969, the world, ol i harim olsem, the eagle has ended. Nau em i tokim yu olsem, the messenger, the message period has ended. Daniel 12:12 em i tok olsem, blessed are those people who waited for 1,335 years. You are a blessed people. Nau, man, yu i stap after 1969, you are the blessed people. How are you blessed? You are blessed because yu bai lukim Jisas Krais. Taim Jisas Krais kam wokim ministri bilong em, em i tokim ol disaipel bilong em, yumi stori pinis, bat larim ol pipel i stap na yupela kam long sait. Na em i whisper long ol disaipel bilong em, na em i tokim ol, ol profet bin wet, ol bin toktok long mi, ol laik lukim mi, tasol ol i no lukim mi, na ol i dai. Ol laik harim long maus bilong mi, bat ol i no bin harim, ol i dai. Abraham i dai, Moses i dai, Aisak i dai, Jekop i dai. Yupela, laki bilong yupela tru, you are blessed. You are blessed because yu ken lukim mi toktok. Yu ken harim mi toktok. Yu ken lukim mi wokabaut. Mi ken kaikai long yupela. That is why those prophets, ol i bin wetim longpela taim. At that time, ol i no lukim. You are blessed now. Because you can see at your time. Because yu ken lukluk long mi, mi ken toktok. That is why the same blessing Jisas Krais i bin wokim. Then ol i bin tok long Daniel 12:12. Blessed are those people who waited for 1,335 years. You are a blessed people. Taim, blessing taim bilong yumi i stat pinis. Em God i givim tingting long ol man. Na save bilong ol man i increase, na man i go long mun, na man i stap long mun na salim i kam bek gen na tok, the eagle has landed. Nau em i tokim yu, the gospel, the mercy door has ended. Mercy period has expired. Ol Israel i bin wokabaut for 40 years. Wankain tasol, mitupela kisim independence long 1975, na mitupela i stap 40 years. 2015 em 40 years bilong mitupela i pinis. Dispela taim, olpela King James Version Baibel we em bin i stap long Amerika, em bin i kam, because Amerika i no inap long i stap, because lesbian marriage na same sex marriage, dispela lo i bin pasim long Amerika. That is why the gospel cannot stay here. 1975 gospel i bin kam, em bilong tokim yu olsem yu bilip long Jisas Krais. Taim dispela gospel i bin kam long 2015, em laik tokim yu olsem, graun kam arere nau, gospel has ended. Na gospel bai i go bek gen. Revelation 11 verse 13, em i tok olsem, dispela tupela witnesses. Revelation 11 verse 13, em bai i go bek gen. Em 2025, em bai i go bek gen. 7,000 manmeri em i dai, 7,000 millennium, em bai kamap long dispela taim. Bipo long ol Israel i crossover. Joshua 2, verse 18, 19, na 20. For 3 days, em i salim tupela witnesses i go long Jeriko. Na em i go bungim wanpela meri, ol kolim Rahap. After 3 days, taim ol i kam bek gen, meri ya tokim em olsem, mipela save olsem yupela bai kam bagarapim mipela. So yupela mas tingim mi. Na ol tupela witnesses i tokim dispela pamuk meri na em i tok, dispela red ribon mipela givim yu, yu mas putim long windo pastaim. Taim yu putim dispela na mipela i kam long Jeriko, mipela lukim dispela red ribon long windo bilong yu, bai mipela i no inap long bagarapim haus bilong yu. Em nau, famili bilong yu, mipela i no inap long bagarapim. Dispela retpela ribon o retpela rop, em i makim blut bilong Jisas Krais. Dispela i bin stat long 2016, 2017, 2018. Dispela 3 years em i pinis. Dispela taim ol lain lotu em i lotu pinis. Yu spakman, yu pamuk man, yu pamuk meri, yu bikhet man i stap. Em taim bilong mitupela bin i stap dispela 3 days long 2016. Na em i bin pinis long 2018. Em i pinis nau. 4 years. 4 years of 2018, 19, 20, 21. Yu go lukim Baibel bilong yu. Luk chapter 13, verse 6 i go long 9. Jisas Krais em i bin wokim wanpela toktok na em i bin tok, em i bin go visitim gaden, em laik kisim wanpela kaikai. Na fes yia em i go, dispela kaikai em i no karim kaikai, em laik katim, tasol em larim i stap. Seken yia em i go, em i no katim. Tet yia em i go, em i no katim. Fot yia, man sa lukautim dispela gaden, em i bin tokim em, larim i stap pastaim. Bihain, sapos em i no karim, em bai yu katim. 2018, 2019, 21, 2021, 22, em 4 years bilong mitupela. Nau 16 September, dispela 1 aua, em i pinis dispela. So dispela 4 years, 3 years, em God, em Holy Spirit. Holy Spirit tokim yumi olsem, 1 yia larim i stap pastaim. Sapos em i karim, em i rait. Mi bai digim graun na larim i stap pastaim. Taim mi givim fertilizer, mi givim graun long dispela diwai. Na 1 yia tasol larim i stap, em i no gat, bai yu katim. Luk chapter 13, verse 8 na 9 yu lukim. 8 em 1 yia mi givim, 9 em i tok, em i no karim, bai yu katim. Em 17 tumora em bai karim. Sapos mitupela i no karim dispela frut em i stap long Galatians 5:22 na 23, em as of 17 September em bai katim dispela diwai. Matthew 13:30, em i bin tok, larim dispela diwai em i karim na i no karim, larim i stap wantaim. Taim man i kam harvestim, mi bai tokim ol harvester long harvestim. Na i no karim dispela diwai bai katim na larim i stap, mi yet bai mi kam katim na bai mi yet bai kukim. Jisas Krais em i kam taim em bai kam, i no bilong skelim, bat em bai kam bilong kukim. 17 of September 2022, Matthew 13:30 bai apply long em nau. Sapos mitupela i wokim sin i stap, mitupela i no gat kaikai em redi na i stap, em bai spiritually em bai katim yu. Spiritually em bai katim yu. Na taim tupela witnesses, long Revelation 11:13, em i go bek gen. September 2026, em 1 aua bai pinis dispela taim, mitupela bai silim wantaim Holy Spirit. Joshua 1, verse 11, yu lukluk i stap. Taim bipo long crossover, em i tok olsem, for 3 days, sanctify yourself, the chosen people, because God bai wokim miracles long brukim Jordan River, na you will cross over. 3 days em i givim. Numbers na Ezekiel long yia. Ezekiel 4:6, 1 day is 1 year, 3 days, 3 years. Em bai stat long 17 September, na em bai pinis long 2025. Man i dai pinis, gutpela bilong God. Ol i disaidim pinis. Man mitupela i stap, Jisas Krais bai kam long taim bilong mitupela, mitupela bai lukim. In order long mitupela lukim Jisas Krais, our faith must be sanctified. Faith bilong mitupela must be purified. Mitupela mas i stap holy long holy place. But mitupela mas i go long dispela 3 and half years faith purification test pastaim. Taim God i laik kolim perfect man long Job, God i tokim devil Satan na tok, yu go traim dispela man, mi laik lukim bilip bilong en i strong o nogat. Job 1, verse 12, i go long 22. Gaden kaikai bilong en i go aut. Ol animals bilong en i go aut. Bisnis bilong en i go aut. God testim em. Na Job, em i no wari long pik, em i no wari long mani, em i no wari long graun, em i no wari long meri, em i no wari long olgeta samting. Em i holim pas long bilip bilong en. That is why, sapos meri bilong yu givim hevi, bisnis bilong yu givim hevi, na mitupela i lusim Jisas Krais long dispela taim, em mitupela go aut nau. Em Exodus 32, verse 33 bai kamap, mi bai rausim yu, taim yu wokim sin. Mitupela mas lukaut long dispela. As of 17 September 2022, blotting out of names, na Revelation 13, 666 wan bai begin long dispela. 666 em i makim man i gat sin. Jisas Krais em i bin kam daun. I no bilong mitupela long putim offering. I no bilong mitupela long yu singim song i stap. I no bilong mitupela long putim tithes. I no bilong mitupela long mitupela go lotu. Jisas Krais em i kam dai, bikos em laik rausim sin. Mitupela bin i gat sin na em i bin kam dai. Only those people husat no gat sin tasol, em bai enterim kingdom bilong God. I no mitupela long bin stap. I no yumitupela save go lotu long Sande, Sarere, em nogat. Mitupela mas no gat sin. For 3 and half years, mitupela mas i stap insait long holy place. When the mercy door is closed, marimari bilong Krais em i pinis taim, yu mas i stap insait long holy place. I gat fopela hap save i stap. Outer court, inner court, holy place na holiest place. The outer court, em ol man i no save bilip na i stap ausait. Em mitupela i no bilip yet, em mitupela bin i stap ausait olsem. Gospel bilong mitupela bin kam long 1875, mitupela kam insait long inner court. Em ol misineri bin kisim gospel kam insait. Em nau pasta save preachim tok long mitupela na mitupela i stap, em mitupela i stap long inner court. Em ol sakrifaisim ol animal. Mitupela i go harim tok bilong God. Mande, Tuesday mitupela kam wokim sin gen, i go bek gen, em yu sakrifaisim, yu stap long outer court. Taim mitupela marimari em i pinis, mitupela bai i go insait long holi ples. Holi ples em ol pris tasol save go insait. Taim Jisas Krais em i kam bek gen, mitupela bai i no inap i stap congregation, mitupela bai i stap pris, when Christ become the high priest. That is why, sapos mitupela laik purify dispela graun, on the second millennium, when Jesus Christ become the high priest, you will become the priest. That means, mitupela mas praktisim how to become a priest. Na yumi mas i stap insait long holy place. Sapos Sundays of 17, you go like this now, you are still congregation, my friend. You will never become a priest. Sapos pasta bilong yu pris na tok, yu kamap congregation yet, yu tokim em, wanem taim mitupela bai kamap pris? Because only priest will be with Jesus Christ, and Jesus Christ, he will come as a, nau em i stap olsem high priest. Na em bai purifaim dispela graun as a high priest. Taim Jesus Christ em i kamap king, mitupela bai kamap royal priest. Taim Jesus Christ em i kamap King of Kings, mitupela bai kamap king. That is why we will be called a king. Na Jesus Christ bai called King of Kings. So sapos yu laik i stap congregation yet na yu go long Saturday na Sunday long haus lotu bilong yu, em yu stap congregation yet, na wanem taim bai mitupela kamap pris? Traim askim address bilong mi. Na dispela bai i stap long YouTube. As of 17, yu mas prepare long wokabaut long holy place without sin. That is why, sapos yu harim dispela, yu mas wokabaut holi nau. Yu go lotu pinis, kam tok baksait gen, jeles long narapela gen, i go lukim puripuri man gen, and then Sande Saturday mitupela go lotu ya. Dispela em bipo pinis ya, em yu stap long inner court na yu pilai i stap. Nau i no bilong dispela. Nau yu mas i stap insait long holi ples, bikos we are priests. Mitupela pris. I gat tripela samting sa i stap insait long holi ples. Wan, sevenpela lampstand. Dispela sevenpela lampstand, em i makim sevenpela churches i stap long Revelation 3. Sevenpela churches, em i no sevenpela churches, sevenpela pasin bilong mitupela. Dispela sevenpela churches em i stap, yu lukim, sampela pasin nogut i stap long hap. Sapos mitupela bin senisim dispela pasin bilong mitupela, sevenpela ways em i tokim yu. Em yu repent from dispela sevenpela pasin nogut i stap long Revelation 2, 3. Na nau yu stap holi. Yu bai go insait long holi ples. Na yu bai gat Holi Spirit wantaim wokabaut long holiness bilong yu. That is why sevenpela lampstand, em i tokim Moses long putim sevenpela lampstand, na laitim dispela long every morning. Ol pris sa i go laitim. Namba wan, sevenpela lampstand. Namba tu, 12pela bret without yeast sa i stap insait. Every day, ol pris sa i go change. Namba tri, incense burning, ol swit smel samting em ol sa i go burnim. Ol pris sa i go incense burning, so that God bai kisim biknem long dispela smel bilong en, God bai smelim. Hau bai yu burnim dispela incense burning long start of 17 September? 24, 22, 23 na 24. Taim Jisas Krais em i go lukim meri Samaria, pasta bilong yu bai autim yu, minista bilong yu bai autim yu, talatala bai autim yu, pater bai autim yu, bat em bai i no inap tokim yu dispela aua kam long wanem taim. Na em bai stat long wanem taim? Nau yu harim i stap. Worship God in truth and in spirit, em bai stat long 17 September. Yu bai i stap insait long holi ples, and then you will worship God in truth and in spirit. I no dispela haus lotu, em inner court, em bilong congregation. You are not a congregation, you are a priest. That's how yu bai lotu long i go. I no Sunday Saturday, Sunday Saturday em i pinis. Dispela tabernacle we Moses i bin wokim na ol i bin kisim raun long 40 years. Dispela em i makim tabernacle we i stap insait long spiritual hat bilong mitupela na main bilong mitupela. Holiest ples we tok bilong God sa i stap insait. Mana sa i stap insait long hat. Rod bilong Aron sa i stap insait long hat. Na 10pela commandment sa i stap insait long hat. That is why mitupela no i stap. Yu mas save long posisen bilong yu, hau yu sanap long dispela bilip bilong yu. Sapos yu save long dispela, mitupela bin i stap long outer court pinis, em long 1875. Nau taim yu selebretim 47 years old i stap, gospel i stap long East New Britain, gospel i stap long PNG em 147 years old nau. Yu harim i stap long wanem hap? As of 17 September 2022, make sure you must be in the holy place, spiritual tabernacle. Na no ken wokim sin. Remain saved. Pasin bilong Jisas Krais, mentenim olgeta taim. That's the way mitupela bai stap holi long olgeta taim. So nau mitupela lukim. As of 17, haus lotu no gat nau. Yu bai stap insait long spiritual tabernacle. Tabernacle i stap long wat? Tabernacle em i stap long hat na tingting bilong mitupela. Tabernacle em i stap long hat na tingting bilong mitupela. That means, wokabaut bilong mitupela bai go olsem. First, i gat tripela samting sa i stap, mi tok pinis, inner holy place. Mitupela save pinis olsem, congregation mitupela lusim pinis. Now, we are priest. Talatala i priest, pastor i priest, minister i priest, congregation i priest. Mitupela wetim high priest i stap, bilong purify dispela sinful ground on the seventh millennium. That is why, for 3 years, mitupela mas practisim wanem ol priest sa wokim long holy place. Sweet smell, how bai yu givim sweet smell? How bai yu worship? Morning, Sunday na Saturday no gat nau. Morning yu kirap, before long yu wokim ol narapela wok, yu mas beten pastaim. Yu mas beten pastaim, yu mas ritim tok bilong God. O yu putim sampela toktok bilong God i stap long redio, mobail bilong yu, yu harim tok bilong God pastaim. Yu plei musik bilong lotu na yu harim lotu pastaim. Den yu mas lotu. Yu lotu bilong moning taim pinis, yu mas pray. Taim bilong blesing em i pinis, no ken pray long blesing. Blesing bai givim yu. Blesing bai muvim yu go aut. Gavman bilong yu, last time yu wokim wanpela presentation, gavman bilong yu bai wokim SME, na kisim abomination i kam. Nau taim bilong abomination. Abomination mani bai kisim i kam. Abomination bisnis bilong yu bai kisim i kam. Abomination god bai kisim i kam. Abomination, yu bai spendim taim bilong yu na yu no inap i stap wantaim God. You will move away from God. Em nau em bai desolation bai kamap long yu. Yu bai stap longwe long God. That is why Daniel na Matthew 24 i tok long the horrible abomination and desolations. Em bai wok olsem. Tingting bilong mitupela bai wok long mani, bai toktok long wok turai tumas, na yu no inap spendim taim bilong yu long wantaim God. That is why first thing mitupela mas pray. Now first, yu harim mi stap. Now first thing yu mas wokim olsem. Jisas, taim mitupela i ripentim sin pinis, na mitupela kisim Jisas Krais, Jisas em i stap insait long holy place. Holy place em spiritual hat bilong mitupela long hia. Jisas taim yu kisim, Holi Spirit i no i stap longwe, Jisas i no i stap longwe, em i stap insait long yu. No ken painim Jisas raun. Taim yu ripent pinis na yu kisim Jisas, em i stap insait long yu. Yu tokim em, Jisas, yu stap wantaim mi nau. Yu no ken lusim mi, nau mi stap long taim nogut. Devil Satan bai traim mi. Sin bai traim mi. Yu no ken lusim mi. Em mas bikpela prea bilong yu. Yu mas i stap wantaim mi. Yu mas wokabaut wantaim mi. Mi laik go long Kokopo nau. Mi laik go long Kerebat nau. Mi laik go long Warangoi nau. Mi laik go long Papindo nau. Mi bai go long Rabaul nau. Jisas, yu mas ran wantaim mi. Yu mas sindaun wantaim mi. Yu mas toktok wantaim mi. Yu prea olsem, Jisas bai stap wantaim yu. Bikos em tok bilong ol 12-pela bret ya, em Jisas. 12-pela bret without yeast is Jesus. That is why yu tokim em, yu mas i stap wantaim mi. Taim yu wokim olsem, Holi Spirit em bai soim yu. Yu wokabaut i go, na yu lukim wanpela meri, na yu lukim bilas bilong en, yu lukim nuspes bilong en, tingting nogut i kam long yu, na tingting adaltri i kam long yu, yu kolim nem bilong Jisas na tok, Jisas, flee, dispela tingting em bai flee. Yu lukim wanpela yangpela boi, wanpela man i draivim kar, na dispela tingting nogut i kam long ai bilong yu, adaltri i kam long main bilong yu, yu kolim nem bilong Jisas na tok, Jisas, flee, em bai flee. Yu yusim nem bilong Jisas long olgeta taim. Tok nogut kamap long yu, yu yusim nem bilong Jisas, tokim em rausim. Because of lot of sin, sin bai stil bihainim yu. Sin bai bihainim yu bikos mitupela i stap long ples bilong sin. That is why yu nidim Jisas long protektim yu, long panisim yu, long komfotim yu. That is why every time yu go, yu lukim olsem, taim lo tok nogut i kamap, wanpela kros i kamap. Sapos pikinini i werim tongs bilong yu na i go. Sapos brata bilong yu werim set na trausis bilong yu na i go. Na yu laik kros. Wanpela tingting, sapos mitupela i lotu manmeri, em bai tok olsem. Wanpela tingting bai kam long main bilong yu, na em bai tok olsem, no ken kros, forgivim em. Em Holi Spirit i toktok long yu. Yu mas bihainim dispela. Sapos mitupela i no bihainim dispela, em mitupela i no laitim dispela sevenpela lampstand i stap. Holi Spirit wok bilong en, em lo lidim yu, em lo komfotim yu, em lo soim yu. That is why taim yu wokabaut i kam, em bai soim yu, em bai kompotim yu, em bai laikim, em bai soim yu, em bai lainim yu, na em bai lidim yu. Yu mas harim tok bilong Holi Spirit. Sapos wanpela tok nogut i kamap long tingting bilong yu nau, bipo yu tok nogut, wanpela tingting bai tok, no ken tok nogut, no ken kros, no ken gosip. Yu lukim wanpela, yu maket i stap, yu sindaun long kar, na wanpela i gosip long narapela meri, wanpela i gosip long wanpela man, wanpela i gosip long wanpela na tok olsem, yu no ken joinim. Yu mas aplaim spiritual COVID-19 protocol. Yu mas self-isolatim yu yet. Yu mas self-isolatim yu yet long ol brata laik wokim sin, ol pikinini laik wokim sin, ol meri laik wokim sin, ol maket meit bilong yu, ol meri laik toktok long sin. Yu no ken kontributim aidia bilong yu long wokim dispela sin. Yu mas social distancim yu yet. Yu mas self-isolatim yu yet. Planti long yumi, mitupela i paul, na mi no save, mitupela i aplaim spiritual COVID-19 o nogat. Yu mas self-isolatim yu yet long man laik wokim sin. Yu mas social distancim yu yet long ol grup laik wokim sin. Yu mas putim tok bilong Jisas Krais, raitim tok bilong Jisas Krais i stap olsem vaksin. Ol tokim yu long kisim vaksin, em bikos em i fulfilim Jon 4:22, 23 na 21. Yu mas raitim tok bilong God. Na gavman bilong yu, long 2021, em i raitim dispela mama lo i go insait pinis. Wai na Somare wantaim O'Neill ol i no wokim, na nau long 2021 em wokim? Em bikos Luk 13:8 em i tok, larim. Sapos mi stap lukim em i no karim, mipela bai katim. So wan yia em i givim yu, so that yu bai raitim dispela tok bilong God, raitim i go insait long hat bilong yu, na yu bai wokabaut wantaim tok bilong God. That is why tok bilong God i no inap i stap long haus lotu, em bai i stap insait long hat bilong yu, bikos ol i karim ark raun, em tok bilong God sa stap insait. Dispela ark em i stap insait long mitupela. Holi ples em i stap insait long mitupela. Holiest ples em i stap insait long mitupela. Tok bilong God i stap insait long dispela. Mana em i stap insait long dispela hap. Rod bilong Aron em i stap insait long hap. Rod bilong Aron em i representim holiness. Septemba 2025, em yu bai stap holi. Man i stap long holi, wantaim holiness, em bai mitupela lukim Jisas Krais. God i no save kam long outer court. God i no save kam long inner court. God i no save kam long holy place. God save kam long holiest place. Ol high priest i go, Moses i go, God i givim dispela toktok bilong en. God bai tokim em, na em bai kam aut na tokim ol pipel. That is why mitupela bai i stap, as of September 2025, bai mitupela i stap insait long holiest place. Holiest place bai yu go insait for only 6 months. Yu bai stap long holiest place, and then mitupela bai gat gutpela rot long wetim Jisas Krais. So, as of 17 Septemba, nogut mitupela i kalap long windo na i go aut. Taim yu stap insait long holi ples, em God i no kam bek, God bai kam long holiest ples. That is why, taim mitupela i stap, hau bai yu wokabaut wantaim sevenpela lampstick i stap, lamp sa stap long holiest ples? Holi Spirit bai tokim yu, yu mas respond. Holi Spirit bai tok, no ken tok nogut, yu no ken tok nogut. Holi Spirit bai tok, no ken jeles long narapela man, no ken jeles long narapela man. Holi Spirit i stap long bel bilong mitupela, em bai salim dispela i go antap long tingting bilong mitupela, and then em bai tokim yu, no ken tok nogut, yu no ken tok nogut, bikos yu stap insait long holi ples. Yu bikhet na sapos yu jeles long narapela, yu mangalim wanpela samting, yu kros long narapela i stap, mitupela kalap i go aut. Spiritually, yu kalap i go aut long windo bilong holi ples pinis. Your name is blotted out. That is why Matthew 13:30 bai aplai long mitupela. No ken ting olsem, san em sa kam long skai i go bek gen, na em bai ran i stap olsem. Mun kam long sem hap tasol. Ren i sa kam long sem hap tasol. Kaikai em i wankain. Tumora moning i kam, apinun em i kam wankain. Nogat. De em i no wankain. God wok long senisim taim bilong mitupela, i no save. Mun yu lukim em i tokim yu, yu no save. San em i tokim yu, min yu no save. Matthew 24, na signs em i tok pinis. Woa em i kamap pinis, teroris i bagarapim ol kantris pinis. Graun i guria na bagarapim eria bilong mitupela pinis. Maunten bilong mitupela i pairap na em i toksave long mitupela pinis. Maunten bilong mitupela em i pairap long 19 Septemba, yu mas luksave. Wai na dispela Septemba em i kamap? World War bin bruk long Septemba 11. Wai na em i kamap? 1 aua em i bin stat long Septemba 2011. That is why dispela samting i bin kamap. Elijah bin stopim rain for 3 and a half years. Em bai stat long 17 tumora. Sapos yu lukim sampela hap graun i guria, sampela hap drai sisen i go, em bai indiketim wanem samting, spiritual samting em i kamap, bikos yu no inap long luksave, yu mas luksave long ai bilong yu. That is why physical evidence mas kamap long soim yu olsem there is something going on. That is why mitupela mas luksave, Elijah bin stopim rain for 3 and a half years. 1 Kings chapter 17 verse 1. Dispela hap yu mas lukim how Elijah bin stopim rain. And then James tu em i tok long James 5:17, yu lukim how Elijah bin stopim rain. Taim Jisas em i kam wokim ministri bilong en, ol i bin askim em olsem, Elijah bai kam o nogat? Na Jisas bin tok olsem, Elijah will come, but he came already. Em tok em i kam, em John the Baptist bin kam. Elijah bai kam, em i tok olsem, em dispela stopim rain bilong Elijah bai kam pastaim. Mitupela mas testim pastaim. Elijah, narapela Elijah bai kam. Bipo long Elijah God i kisim em i go, em i bin wokabaut i go long sevenpela locations. Last time mi kam presentim long hia long dispela sevenpela presentations, em bipo long mitupela i kisim ples bilong Elijah na i go long heven. Wankain olsem Elijah bin i go, mitupela bai bihainim dispela same rot we Elijah bin wokabaut i go. 2 Kings chapter 2 verse 1 to 11, yu lukim, Elijah bin wokabaut i go long sevenpela rot. Sevenpela rot em mitupela bai wokabaut i go. Em i bin i go long Gilgal, bai mitupela i go long Gilgal yet. Em i bin i go long Betel, em bai mitupela i go long Betel yet. Em i bin i go long Jeriko wol, mitupela bai i go long Jeriko wol yet. Em i bin kros bai i go long Jordan River, mitupela bai i go yet. Revelation 11, verse 7 i go long 12, dispela tupela witnesses yu lukim, em the word, power of the word, em tok bilong God wantaim Holy Spirit, dispela tupela pawa, taim marimari i pinis, dispela tupela pawa bai pinis, tupela pawa i pinis, em yu bai no gat pawa. Yu ken yusim, yu ken ritim tok bilong God, but dispela tok em bai no gat pawa bilong en. Because Revelation 11, verse 7 to 12, em i tok olsem, tupela witnesses em bai i dai na 3 and a half days or 3 and a half years bai no gat pawa. 3 and a half years, great probation bai kamap. But husat yu harim dispela tok save, no ken ting olsem yu bai ran i stap olsem yu ran i stap. Em bai nogat. No ken ting olsem yu bai ran i stap wankain olsem kokopo yu ran i stap. Civilization will collapse. Dispela haus yu bilip, yu lukluk i stap ya, bai go bek gen long bus. Dispela wok yu lukim, em bai go solwara bai kisim bek gen. Dispela tok we airport mitupela lukim, em bus bai karamapim. Balus bai i no inap raun. That is why civilization will collapse. That is why mitupela mas redim bilip bilong mitupela. Because taim civilization i collapse, olgeta samting we God i no wokim, em bai bruk. That is why taim Krais em i kam, em bai purify ol dispela wantaim ol manmeri i go bek gen. Yu laik save hau yu bai wokabaut? Yu wet i stap. Bai mi tokim yu hau yu bai wokabaut, because that's how yu bai lotu lo i go. I no Sande Saturday, Sande Saturday i pinis. John 4:23 na 24. Worship God in truth and in spirit, em bai stat long 17 September. Yu bai stap insait long holy place, and then you will worship God in truth and in spirit. I no dispela haus lotu, em i no congregation. You are not a congregation, you are a priest. Namba 6 mun long last year, mi sanap long hia na mi tok save pinis. Yu mas stat logim family worship altar bilong yu nau. From family worship altar yu bai go bek gen long personal worship altar bilong yu. So for 6 months, sapos yu bin wokim family worship altar bilong yu, na yu painimaut olsem, man bilong yu em i bikhet, meri bilong yu i bikhet, pikinini bilong yu i bikhet, em les long worship wantaim yu long family, yu bai go insait long personal worship altar bilong yu. That is why taim nogut i kam taim, meri bai bikhet, pikinini bai bikhet, man bai bikhet, so yu bai i stap, yu yet long worship altar bilong yu. That is why wan wan haus, wan wan family members mas i gat personal worship altar bilong yu. Sapos haus em i liklik, na yu no gat worship altar i stap, yu mas go worship we yu bai harim krai bilong pisin tasol. Yu bai lukim movement bilong lip tasol. Yu bai harim pairap bilong wara tasol, hap we no gat nois bilong en i stap, yu mas wokim personal worship altar bilong yu. Wankain olsem Jekop bin i gat, Aisak bin i gat, Abraham bin i gat, Noa bin i gat, Moses bin i gat, ol i gat personal worship altar bilong ol. Taim bilong haus lotu em i pinis. Yu stap long haus lotu, jeles man yu save lotu ya, em bai kam stap wantaim yu, long tok baksait long yu, long tok bilas long yu. That is why em bai bagarapim bilip bilong yu. Em bai mekim tret long yu. Meri bilong yu bai tok baksait long yu. Pikinini bilong yu bai tok baksait long yu. Em bai bikhet. That is why i go long haus lotu, em bai hat. Yu mas i stap long family worship altar. From family worship altar, papa i bikhet, mama i bikhet, pikinini i bikhet. Yu go bek gen long personal worship altar bilong yu. Yu bai worshipim God. Yu yet. Em nau, yu bai fulfilim John 4:21, 22, 23. You must worship God in truth and in spirit. Em bai stat long 17 September. That is why last year, mipela kam launchim long hia na mipela tok olsem, for 6 months, yu mas stat wokim Family worship alta bilong yu. Na yu mas wokim personal worship alta bilong yu. Sapos wanpela i tok olsem, taim nogut i kam, yumi mas sanap long grup na lotu wantaim. I no inap olsem. Hau bai yu stap long grup na yu bai lotu? A? Yu no inap pulim han bilong meri bilong yu i go long heven. Yu no inap pulim han bilong pikinini bilong yu. Yu fidim em wanem kaikai na mani i stap, faith bilong en i no olsem. Faith bilong en em bilong em yet. Sapos pasta em i tok olsem, yumi bai lotu bung i stap, askim em. Tokim em olsem, Jekop kam tokim mipela olsem, taim meri bilong Lot na Lot na famili bilong en olgeta, ensel i holim han bilong en. Na taim ol i wokabaut i go, meri bilong Lot lukluk i go bek gen, na em i kamap olsem sol. Ensel bin i gat pawa long sevim em? Na yu pasta i gat pawa long sevim ol kongregesen bilong yu? Yu bung bung na lotu i stap. Yu gat pawa? Dispela taim yu wan wan yu yet bai wokabaut. Pasta, yu no gat pawa. Prisa, yu no gat pawa. Ensels no gat pawa. Only message bilong Krais em i gat pawa. That is why mitupela bin bikhet i stap. Israel laik wokabaut, ol i gat wanpela trumpet ol kolim silva trumpet. Lukim long Numbers 10:6, 7, 8, na 9. I gat tripela kain saun bai go. Fes singaut bilong en, ol lain bilong ist save i go. Na dispela singaut i bin kamap long 2016. 2016 dispela silva trumpet i bin pairap. And the world i bin realizim em Donald Trump long Amerika, US, the powerful country, the powerful man ol i bin electim. Taim dispela first trumpet em bin pairap. Em dispela lo ist, ist em ol pipel bilong God. Em bai pinis lo 2022. 2022, the second trumpet, em ol save blowim, em ol lain pipel i stap lo south em save kam. South, em i no lain bilong God. Em ol lain ol sin manmeri save wokabaut. That is why September 2022, 23 na 24, 25, em olsem, bai yumitupela i no inap i stap gut. Em taim bilong sin. Planti sin bai pulap long dispela taim. Planti ol pasin nogut bai i stap long dispela taim. Ol man bai spendim taim bilong ol long mani. Ol man bai spendim taim bilong ol long kot keses. Ol man bai spendim taim bilong ol long marit. Ol man bai spendim taim bilong ol long wokim ol narapela aktivitis. Ol i no inap luksave olsem marimari bilong God em i pinis long 2022. Bikos dispela taim, silva trumpet em bai pairap bilong ol lain bilong saut. Na namba 3 trumpet, em bai pairap long 2026. Em bilong olgeta tupela man wantaim. Olgeta grup i stap long ist, olgeta pipel i stap long saut. Ol mas bung wantaim na taim bilong wokabaut. Taim bilong wokabaut bilong mitupela, em bai mitupela wokabaut long 2026. Yu mas redi, bikos dispela tripela trumpet, first em i trumpet em i pairap pinis long 2016. Second trumpet bai pairap long 2022. Third trumpet em bai pairap long 2026. Em taim bilong mitupela long wokabaut. Yu mas redi long wokabaut. Man nogut bai wokabaut. Man husat i stap sin man em bai wokabaut olsem sin man. Man i stap olsem holi man em bai wokabaut olsem holi man. That is why the third trumpet em bai pairap long 2026. Luk 13:25, Jisas i tok olsem, sapos mi pasim dispela dua, no gat man bai opim. Taim marimari bilong Jisas i pinis long tete, ol pipel bai mekim wanem? I gat tripela kain pipel i stap nau. Wan, holi pipel, em ol lain i no gat sin. Yumi ol dispela lain em i represented by profet Samuel i stap long 1 Samuel 12:3, na profet Elaija i stap long 2 Kings 2:1 to 12. Yumi bin harim tok bilong God, na yumi bin bilip long Jisas pinis. Yumi baptais long Jisas, na yumi bin bihainim lek mak bilong Jisas Krais. Yumi ol dispela lain, yumi nau i go insait long holi ples bilong spiritual tabernacle. Yumi bai lotu long famili na personal worship alta bilong yumi long olgeta de, fulfilim Jon 4:21 i go long 24, Psalms 4:4 na Matthew 6:6. Bai yumi bihainim Ephesians 5:19, we em i tok, "Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord." Yumi mas remain holy na yumi no ken komitim sin, fulfilim 1 Peter 1:16, because it is written, "Be holy, for I am holy." So that Holy Spirit i ken silim yumi long 2026, fulfilim Revelation 7:4 to 8, na Matthew 20:16, "For many are called, but few are chosen." Daunlodim na bihainim ol proses na hau long wokabaut long bilip resis mi bin eksplenim pinis long namba fifth presentation bilong mi. Namba 2 lain pipel, em ol lain i gat sin na ol i no holi, ol i no lotu o ol i lotu, tasol ol i stil i gat sin long tingting bilong ol, toktok bilong ol, na wokabaut bilong ol. Ol dispela lain nau mas bihainim gutpela pasin bilong winim reward long great white throne judgment i stap long Revelation 20:11 to 12. Bihain bai mi wokim sampela presentation long ol dispela lain, so yu mas putim yau na ai long dispela presentation bilong mi bihain. Namba 3 group of people, em ol pikinini krismas bilong ol i 12 years na kam daun. Ol dispela lain i no i stap long dispela judgment i stap long Revelation 14:7 na James 2:13, because ol i no save long wanem samting em i sin o holy, o ol i no save long wanem samting i gutpela na nogut, o ol i no save long wanem samting i rait na rong. Olsem na ol i no inap tek pat long dispela bilip resis we yumi ol bilip manmeri bilong Jisas i go tru long 2022 i go long 2025. Ol dispela pikinini em i represented by Elisha i stap long 2 Kings 2:13 to 25, na 5 years old pikinini bilong Jonathan i stap long 2 Samuel 4:4. Ol papamama bilong ol dispela pikinini na ol tisa i mas lainim ol dispela ol lain pikinini hau long liv long ol samting bilong ples, kain olsem, hau long planim ol gutpela na strongpela kaikai long ples, na hau long yusim ol gutpela na strongpela tools bilong ol long ples, long wokim haus na wokim gaden. Ol tu i mas bihainim na lainim ol long gutpela pasin, long tek pat long faith life peking proses i stap long Ezekiel 37:15, na winim dispela great white throne judgment i stap long Revelation 20:11 to 12. Bihain bai mi presentim sampela presentation bilong dispela ol lain, so yu mas putim yau na harim. Nau, ol church i nid long mekim wanem taim marimari bilong Jisas i pinis tete? Dispela strongpela message i go nau long olgeta church denomination long PNG. Namba wan, olgeta church denomination long PNG mas no ken bungim ol congregation long haus lotu, na ol mas nau sapotim na helpim ol family na personal worship altar bilong ol bilip manmeri. Visitim ol wan wan family na personal worship altar na tok save long ol long remain holy na no ken komitim sin. Sapos yu kontinu long bungim ol pipel long haus lotu, ol pipel bai ting olsem marimari bilong Jisas i stap yet, na ol bai i go i kam na kontinu long komitim sin na konfesim sin wankain olsem ol i bin mekim taim marimari i stap yet. In other words, taim yu kontinu long pris long haus lotu, bai yu mekim planti ol bilip manmeri bilong yu long pundaun long sin. Yu ken tok olsem, yu laik enkarejim ol, tasol hamaspela taim yu bin enkarejim ol na ol i no harim tok? Yu no inap kontinu long toktok long ol pik na dok minded pipel, fulfilim Matthew 7:6. Matthew 7:6 i tok, "Give not what is holy unto dogs, neither cast your pearls before swine, lest they trample them under their feet, and turn again and rend you." Namba tu, ol church denomination long PNG mas no ken prisim prosperity message, fulfilim Matthew 21:12 na 1 Timothy 6:10, because em bai enkarejim abomination long ol bilip manmeri long move away long Jisas, fulfilim Revelation 17:4. Namba tri, olgeta church denomination long PNG mas no ken prisim healings na miracle messages, na no ken prisim repentance na confession messages, because marimari bilong Jisas i pinis na salvation door i close. Na Jisas bai tok, "Mi no save long wok bilong yu." Fulfilim Matthew 7:22. Many will say to me in that day, "Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works?" Matthew 7:23. And then will I profess unto them, I never knew you, depart from me, ye that work iniquity. Yu mas save olsem, taim marimari i pinis na salvation door i close, church i no gat power long sevim ol manmeri. Laspela message, ol gavman bilong yumi nid long mekim wanem taim marimari bilong Jisas i pinis tete? Gavman, sapos yu harim mi i stap, yu mas kisim dispela message gut na bihainim, because sapos yu no bihainim, bai yu go paul na longlong olsem King Saul i bin go paul na longlong long 1 Samuel 13:13, taim em i no bihainim message bilong Samuel i stap long 1 Samuel 10:8. Gavman bilong yumi long PNG i represented by King Saul i stap long 1 Samuel chapter 9, 10 na 11, because Benjamin tribe long Eastern Gate bilong Jerusalem i stap long Ezekiel 48:32 i makim PNG na countries i stap long Pacific. Saul i bin go painim donki bilong papa bilong en, na bihain long tripela days, long 1 Samuel 9:20, God i tokim profet Samuel long anointim Saul olsem king bilong Israel long 1 Samuel 10:1. Wankain tasol ol i makim gavman bilong James Marape long 2018 na 2019, bihain long tripela yia, taim olpela King James Version, KJV, Bible i bin kam long PNG from America long 2015, because donki em i representim Bible. Long 2019 i kam 2022, PNG gavman bilong James Marape i profesai na tok long PNG laik kamap black richest Christian nation long world, wankain olsem Saul i bin profesai long 1 Samuel 10:10 to 11. Ol i makim gavman bilong James Marape long Julai, namba 7 mun, 2022, wankain olsem God i makim Saul olsem king bilong ol Israel long 1 Samuel 10:21. No ken lus tingting olsem, Festival of Trumpets bilong makim second coming bilong Jesus Christ long Leviticus 23:24 i save selebretim long first day bilong namba 7 mun. Long 4 o'clock long 18 Mei 2021, mi bin givim wanpela policy document ol i kolim Sensim Pasin, Sensim Nation, long Honorable Prime Minister James Marape long Gazelle International Hotel, GI, taim yu bin i gat first meeting wantaim ol delegation bilong Autonomous Region of Bougainville. Mi givim dispela policy document long PNG gavman i mas implementim, wankain olsem profet Samuel i givim wanpela policy buk long King Saul na ol pipel bilong en long 1 Samuel 10:25. Ol bilip manmeri bilong PNG as of 17 September 2022 bai i go tru long 3 and half years long bilip resis long God i testim ol na susim ol trupela bilip manmeri, wankain olsem God i bin soim selection proses long 1 Samuel 10:21. Long 2018, President bilong China i bin kam long PNG long APEC meeting, na USA President i no bin kam taim tupela i bin i gat bikpela trade war o bikpela kros pait long maketim ol samting. Wankain olsem ol Jabes i givim 7 days long ol Nahas na i go lukim King Saul long 1 Samuel 11:1 to 5, because Jabes em i representim China na Nahas i representim Amerika. Olsem na PNG na ol kantri i stap long Pasifik, as of 2023, bai kisim bikpela helpim mani na development long China inap dispela 7 years long 1 Samuel 11:3, stat long 2018 i go 2024 i pinis. Stat long September 2025, toktok long World War 3 bai kirap wantaim ol kantris long North, olsem China, North Korea na Russia, wantaim ol kantris long South, olsem Amerika, Australia na England, wankain olsem Jabes i statim pait wantaim ol Nahas long 1 Samuel 11:10. World War 3 bai tekim 6 months tasol, na kantris long North bai bung na bagarapim ol satelait bilong Amerika, wankain olsem King Saul i helpim Jabes long pait wantaim ol Nahas long 1 Samuel 11:11. That is how bai yumi pinisim end time last 1 hour of 15 years, we em i bin stat long 2011 na bai pinis long 2026. Olsem na PNG gavman mas, namba wan, implementim dispela policy document, Sensim Pasin, Sensim Nation, mi bin givim pinis long Prime Minister James Marape long 18 Mei 2021 hia long GI. Dispela bai helpim ol manmeri long wan wan ward na LLG long sensim pasin nogut, na ol no ken left behind long soul sealing long 2026. Em i very important olsem gavman mas helpim na sapotim long no gat wanpela soul i left behind taim soul sealing i tek ples long 2026, fulfilling Revelation 7:4 to 8. Namba tu, PNG gavman mas sapotim na helpim ol pipel long family na personal worship altar bilong PNG i ken kamap spiritual richest black nation taim Jesus i susim na silim planti ol pipel long PNG by 2026. Namba tri, PNG gavman mas enkarejim ol pipel long ol gutpela na stretpela pasin long ol pipel husat i stap bek gen long graun taim Jesus i kam kisim ol chosen people bilong em i go. Sapos PNG i gat planti holy chosen people, em bai mekim PNG the spiritual black richest nation. Yumi PNG mas bihainim ol dispela rot, because PNG gavman na PNG church denomination i represented by King Saul na Jonathan i stap long 1 Samuel 31:2 to 13, na King Nebuchadnezzar i stap long Daniel 4:33. Olsem na yumi bihainim wankain rot King Saul, Jonathan na King Nebuchadnezzar i bihainim. Yumi mas luksave long rong bilong ol, so that yumi tu i no ken wokim sem mistek gen. Namba foa, taim civilization i collapse long 2025, olgeta pipel bai reverse i kam bek gen long Stone Age lifestyle, olsem Cain i bin live long Stone Age lifestyle long Genesis 4:14, o wankain olsem Lot na pikinini bilong en, ol i live long Stone Age lifestyle long Genesis 19:30. Olsem na PNG gavman mas lainim na enkarejim ol pipel long stat lainim ol tumbuna pasin bilong wokim gaden na planim ol kaikai, o wokim haus na wokim ol tumbuna tools na equipment, because ol samting bilong factory yumi yusim i stap nau bai pinis. Wantaim ol dispela tok save, mi tok tenkyu tumas long yupela i stap wantaim mi na harim ol presentation bilong mi long dispela yia 2022. Lukim yu gen long 2023. Bye bye 2022.